Auntie lah pah bơkai nê, pah bơkai nê. Easy đăng. Hôm nay geh kon sau i nê, mâu gĭt lah phung bơrê a tơ mê kơm chêng ta group nê, like auntie nê ngoai. Is there anyone else here graduate this year from high school? Mâu gĭt nê. Phung a jêng Sunday school, ta Sunday school gâp jêng lah. Biăn hăn Sunday school gâp nê jêng gâp rmai, phung i pơti gâp mâu gĭt lah. Mê bơ̆ hôm e, geh kon i graduate, ti ueh na ăn ta ueh năm đây mười sáu. Yor lah he mâu gĭt ma nar lah jêng năp a ta, ta lah Kôranh Brah, tê mât ton khân păng, khân păng pah kan ma Kôranh Brah. Lah bơh rêh gre ma geh nau đăp păn he mâu gĭt, the new beginning pe na jêng lah. Bơh jrô 1, bơh jrô mẫu giáo, tât jrô 12, he nơm mât ya. Bơh jrô pe hăn college ya nê he mâu gĭt, ba ăn dơ a, ba ăn dơ rê rê, he mâu gĭt ntŭk nau khân păng gŭ ngao, ƀiălah lah, ăn tăn Kôranh Brah gŭ ndrel ma phung a. Ntơm mông a, jêng lah jêng năp ăn khân păng kah gĭt Kôranh Brah jêng nơm leo, jêng lah chiă uănh khân păng. Sĭt lah ueh ma mê bơ̆ đŏng, ma ăn khân păng đăm tay tât lơ jrô 12 a. I just wanna say congratulations. I'm so proud of both of you. And you guys such a good kid from my Sunday school too. I'm so proud. And God is really proud with you guys too, for your accomplishment. And may God's face shine on you too. Ok, năng ai lah mâu rinh trong drap. Lah mâu rinh nê lah jêng bar he pơh. He lah dah bri hi lah ti ăn ma nai khân păng gĭt. Gay ma hên drap đŏng. Mbơh sơm ma khân păng đŏng. Hôm nay gay đŏng. Mâu gay ba, gay ai ba nê, ăn gay nê. Tơ mân lah gay đŏng ma ba high school, lah old school, rĭm hôm hot đŏng ba. He mbơh sơm ma khân păng, dăn Kôranh Brah kon, mâm nau ri sing ngăn snăk. He mâu gĭt ôh jêng gâp đŏng gâp nau mbơh sơm. Brah Ndu têng ri kăp kơl khân păng, jêng rngoi. Mbơh sơm ma mê bơ̆. Gay ma khân păng gâp mât oh rong kon, mbơh sơm ma lĕ rngoi phung kon he. Ngoai nơh khân păng tâm rnglay săk. Gĭt sâm bơh sâm tra, he bơ̆n mê bơ̆ ung che mâu gĭt jêng. Yor ri tâm ƀon trung tâm, hội đồng a sân, Brah Bunong he. Gâp vay lah oh nô bah ma kan, yor Bunong he, ăn đề tài, păng kial đê. Ma generation, khân păng gĭt, mâu khân păng mra jêng. Năm aơ hy vọng hội đồng Brah trung tâm he pơh aơ. Tụi mình lại đề tài uah, tụi mình là, yor tụm hŏ tăng lŏng. Lah ueh dah, tâm trăk lĕ, mâu mục sư ăn cho đê. Đề tài păng jêng đê. Lah ueh Kôranh Brah ma kơnh lah chô kơ ri, jêng lah ngih Brah Ndu he. Mbơh sơm dăn Kôranh Brah kon păng, ăn păng bŏ. Ngih Brah Ndu mâu geh đŏng, gâp ndơ ăn. Kôranh Brah gŭ ndrel nai nôch. Mbơh sơm jum. Tâm rnglăp ndrel. Lah ueh Bơ̆ Brah Ndu, Kôranh Brah Yêsu Krist kon Brah hên ueh. Mông a hên ma kơnh ngăn. Geh Kôranh Brah đŏng jŭn leo kăp kơl ôi aơ jêng ôi nar pơh lơ 28 khay 6. Yor lah Kôranh Brah mât mơh, rnăk sa êng, ta nơh, ta sau Êni, sau Pati, khân păng jêh nti lơ jrô 12. Ndrel ma nau sôh Kôranh Brah kăp kơl, mê bơ̆ khân păng mât mơh, jêh ri têh kuŏng kơt a, mâu jêng nau ôh. Hên maak ngăn ơ Kôranh Brah, khân păng têh kuŏng ma rnglay săk, i nau maak lơn, tâm khân păng nơh. Geh Kôranh Brah gŭ ndrel, geh Kôranh Brah têng ri, geh Kôranh Brah ntĭm nti, nau rêh jêng lah chăt jêng, văch ma têh gĭt nau blau mĭn, tă bơh Kôranh Brah nơm. Ndrôl sât nau Kôranh Brah lah. Klach yơk ma Yêhôva Brah Ndu jêng tơm nau blau mĭn. Lah ơ Kôranh Brah, oh mon kon sau hên, klach yơk ma Kôranh Brah, tĭng joi Kôranh Brah. Brah tâm ri jêng khân păng ba, kon tuh kon đăm hên, nhhơt roh tâm bri mê a ơ Kôranh Brah. Khân păng gĭt nau bơh ngơi lăk a, yor khân păng mâu geh Kôranh Brah. Nây jêng nau rngot ma Brah Ndu nơm, rngot ma mê bơ̆, rngot ma lăk sa, ngih Brah Ndu. Mông a dăn Brah Ndu kăp kơl lĕ rngôch kon sau hên, mông aơ lăp jêng năp. Mrô May ăn păng ndŭt Kôranh Brah, rêh tâm Kôranh Brah. May ăn jêh hên geh du ntŭk ngih Brah a dŭt ueh. Ƀiălah kon sau hên ăn khân păng lŏ ndơn, lŏ ntrok, lŏ ndâk njêng, ntŭk aơ jêng rnơl ƀư brah ma khân păng. May rêh tâm khân păng, ăn păng jêng kơt jŭr kon ndăm ma Kôranh Brah nơm. Tơ nar kơl ndŭt, nar aơ mpơl ma phung neh ntu, ndŭl mpôl, jêng ŭnh kađen, chrat hit, hŏng n'hôl, lĕ rngôch ndŭl mpôl tâm kan ueh. Lŏ n'hôl n'hôl, chrat nau bơ̆ kuê, nau djơh mhĭk, nau rngot, tâm lĕ ntil nau nây. Mbing oh mon kon sau hên ma Brah ueh, bu ơi aơ sau nây, sau kơt ti kơt ti Kôranh Brah nhhơr siam khân păng chiă uănh mât mơh, mông aơ tât nau Kôranh Yêsu Krist lĕ ueh. Jêh lĕ nâm ma kon Kôranh Yêsu Krist. Amen. Ai, Kôranh Brah kŭm jêr. Chụp rup hŏ, chụp rup, chụp rup. Không có. Không lăn. Lŏ ăt Kôranh Brah, lŏ ăt lăn ngô.